Numbuk apa bahasa Indonesia? Pian pasti tahu, lawan pian pasti pinandu. Anyaman purun Banjar, nang takanal nang liwar langkar. Matan nini kai, pada tuan urang bahari. Maanyam daun purun, batarus sampai wahini. Hayulah kasih kakawalan, bacangkal malastariakan. Anyaman purun kabungahan, budaya nang ramah lingkungan. Di ujung anyaman dijahiti lawan banang, supaya barikit, supaya kuat, supaya pisit. Daun purun dianyam jadi batu lawan tubi, gasan sehari-hari sambil menjaga tradisi. Ayulah kasih kakawan, bacangkal malastariakan. Anyaman purun kabungahan, budaya nang ramah lingkungan. Ayulah kasih kakawan, bacangkal malam. Assalamualaikum teman-teman, kali ini balik lagi bersama Sarip Banua. Kali ini kita ada di Kampung Purun yang akan belajar, walaupun harinya cuacanya mungkin agak mendung, tapi nggak boleh mendung dong hati kita, karena kita harus bergembira untuk apa ya? Oh my God, I can't, I can't. Menyuarakan wisata Kalimantan Selatan. Jangan lupa, sebelum kita berlanjut dan menganyam purunnya seperti apa, jangan lupa like, comment, and subscribe. Ini dia video. Oke lah, ini ada tempat menganyam purun, dan kali ini kita kolaborasi bersama Jainal PLM. PLM. Jangan lupa, subscribe, like, iya, comment, dan share channel Iya. PLM. Nanti kita cantumkan ya. Dan ini pun, nah, tempat kerajinan Banjarnya. Kalian boleh, beberapa orang mungkin pernah ke sini ya untuk belajar menganyam purun. Iya, betul. Nah, ini tempatnya. Ini tempat apa? Kalau kata orang Banjar tuh menumbuk. Menumbuk. Bahasa Indonesianya apa? Menumbuk bahasa Indonesianya apa lah? Ih, bandel lu. Menumbuk. Mehinyik mah. Menumbuk. Menumbuk apa bahasa Indonesia? Ini buat menumbuk apa, jadi diperhalus atau apa nih? Numbuk purun, jadi purunnya itu kan apa? Ibaratkan tuh kalau habis dicabut, diambil satu-satu. Nah, masih belum anu, masih bergantung, masih kayak gini, kayak gini, masih kayak jari. Oh. Kalanya itu dihaluskan, ibaratkan apa, supaya apa namanya, Jadi apa, tipis gitu kah? seperti Oh. Betul sekali. Oke. Nih, kita siap, kita akan belajar memurun. Kamera si Acil. Nin bersama Acil. Kak Rahma sama Acil. Acil siapa, Cil? Acil Ina. Oke, kita akan belajar memurun. Jangan laju, orang melihat. Akhir laju. Sudah kebiasaan sudah. Ih, kenapa? Aku begini-gini. Ini, ini mulah apa? Mulah tas. Dompet. Oh, dompet. Jadi bikin dompet. Dompet. Bikin dompet. Dari purun. Purun ini dari dasar pohon apa, Cil? Dasar dari, dasar si namanya purun. Pohon purun ya namanya juga. Namanya purun. Dasar namanya purun. Dasar namanya purun ya. Apa purun yang banar? Purun benar. Purun benar. Ini harus silang-silang, apa namanya nih kalau menyilang nih, bahasa Mah, Banjarnya? Silangannya, silangan apa? Kan ada Angkat, angkat gitu kah? Oh ya, angkat apa nih namanya? Angkat, angkat dua. Angkat dua. Nah, ini selain angkat dua apa? Angkat satu. Angkat satu aja kan kita lah. Anyam sini angkat satu. Nah, inilah. Aja. Acil. Ah, tuh. Oh, Sini aja. ada orang jujur-jujur aja. Apa nyoba, sis? Nyaman gitu. Ini Acil mulah apa aja? Empat botol. Empat botol Air minum. Minum, iya. Oh. Nah, ini kita mulah sesapu. Iya. Ini pen mulah. Kalau itu nah, apanya? Nah, Bunganya. bawahnya aja, bawahnya aja aku jua. Oh, dasar yang dari situ. Lah, dia kayak apa? Tapi ada yang hancur lah gitu lah. Ada yang pertama kali, orang yang pertama kali langsung hancur apa? Ramuk asal Ramuk purun nih ya. Ini ramuk. Ais, bisa, bisa. Kalau purunnya kalau misalnya sudah jadi, hasilnya berapa hari anunya apa? Tahan. Tahan dipakai berapa hari, berapa anu, berapa hari? Berapa bulan? Berapa kah? Tahun kah itu misalnya? Ya, berapa bulan, Cil? Tahunan lah. Setahun. Setahun ada lah. Jadi misalnya, lo sudah nang kering toh. Asal jangan dihujanakan. dihujanakan. Oh, asal jangan dihujanakan sama tahan panas. Aja berapa tahun? Tahan aja. Mun baandak di tanah hujan nih, Dua hari gini. dua tiga bulan gitu, sadang udah ini jadi tanah. Dipotong sama dipotong. Nah, gini. Iya, iya. Sadang ini jadi tanah Gini. Ya. Oh, ini kah? Gini. Gini lah. Dimasuk, iya, iya. Masukakan. Ini dimasukakan. Ini apa, Made? Kayak ini lah, dilipat lah, masuk ke sini. Panjang. Nah, masukakan ya. Yang belum kawin, ngalih sama sudah kawin. Nah, kayak ini. Manakah tuh sasaknya tuh? Nah, kayak ini dulu. Cokal lah jarinya, anu jadinya. Salah lipatannya. Lipatan malah jadi. Grogi tuh. Kenapa dilajari banyak ya lah? Nah, kayak ini. Dilajari. Dilihat tuh aja nyaman. Ya, Dilihat nyaman pas sudah dicoba. Nah, lagi. Ayo. ada nyamannya. Nang itunya. Iya, iya, belum lagi. Yang ini manunya. Ke sini. Purunnya. Ke sini lah. Ya. Masukkan ke sini. Yang ini. Oh, di sini. Oke, ini beli pakai. Sini. Bilang anak kalian. Nah. Sini. Dilipat. Jangan yang dipaksakan, ini ke sini loh, yang ini tarik ke sini, yang ini. Oh. Dilipat, diputar, Nih, ke sini sekali dah. Ke sini sekali, dua kali dah. Nah. Apa situ pulang melipatnya? Sekali. Tes mencoba. Dua kali. Ini kayak ini lah. Nah, ini dua kali ke sini. Dua kali melipatnya. Lah, yang ini lagi ke sini. Oh, ke atas, ke atas. Nah, itu ke bawah itu. Barat satu yang ini. Barat satu, oh. Ini yang ini. Ini ke. Dia makanya. Aku jua. Yang sebelah sini enak ke sana pulang. Ah, sebelah sini. Sekali. Ya, ke situ. Naik ke bawah sana, Nah. Yang ini ke sini. Ah, iya, kayak gitu. Sini. Habis itu ini lagi. Oh, iya. Warga sini kada bisa. Warga sini kada bisa. Ini tadi lipat. Nah, ditarik, tadi lipat lah yang tadi. Ya, ke sini. Nah, iya, kena pas itu dua kali. Nah. Ini pulang berarti. Yang sebelah sana ke sini, yang sebelah sana. Nah, paham. Sebelah sana. Yang ini, Pak. Ini. Ke sini. Sini lagi. Sini lagi. Oh. Nah, sini. Pian pasti tahu, lawan pian pasti pinandu. Anyaman purun Banjar, nang takanal nang liwar langkar. Matan nini kai, padatuan urang bahari. Maanyam daun purun, batarus sampai wahini. Hayulah kasih kakawalan, bacangkal malestariakan anyaman purun kabungahan, budaya nang ramah lingkungan. Alamatnya Kelurahan Palam, Jalan Purnawirawan, Jalan Purnawirawan, Kelurahan Palam, Kecamatan Cempaka, Kota Banjarbaru, RT 5, RW 2, Kalimantan Selatan. Bila hendak belajar, langsung datang ke sini lah. Langsung datang ke Kampung Purun. Hubungi Karamah. Nanti nomor teleponnya itu ada di bawah. IG-nya juga. Eh, IG-nya ada, IG? Jarang makai. Oh, iya. Facebook-nya ada, Facebook-nya ada. Mukanya aja, lain purunnya jadi hendak. Ini ke. Iya, iya. Sini. Berapa? Tinggal merapikan juga. Nah, tambah. Itu sini pergi sendiri. Nah. Nah. Kenapa pulang? Kenapa pulang? Nah. Terlihat bentuk segitiga ke atas. Jadinya seperti ini. Nah, itu. Ada kurang tariknya. Ini apa, gasan apa yang tadi? Gasan apa? Tali. Tali. Kancing. Kancing. Kancing tasnya kena digulung. Yang mulutnya buat kancing tas, kancing tas purun. Nah, kan tas ini. Maka diingat mimpian tadi. Harinya hujan. Kehujanan kan. Kena langsung anunya aja. Yang lihat yang jadinya aja. Iya. Nah, jadinya seperti ini, sudah selesai. Jadinya. Kita lihat nanti hasilnya lah. Siapa hasilnya? Nanti gawi untuk mengayam purun ini. Kami. Mencabutakan purunnya ada tuh. Gimana anu pohon-pohon purunnya rajin dapatnya? Di danau, danau Park, Danau Seran, ke sananya lagi. Danau Seran. Danau Seran sebelah. Danau Seran. Mah pernah. Nah. Tapi kurang sudah loh. Berarti di ganal kah pohonnya? Itu purunnya tuh nah, tuh ada tumbuh sebiji sebuting. Oh, itu kah? Nah, iya. Kira pohon kayak. Yang itu tuh nah, ya itu purunnya. Aduh, hai sabilah-sabilah, iya itu nah. Itu nah yang keringan tuh. Yang kering itu. Mikirnya pohon nyiur, habis itu ada biji. Kayak pohon nyiur, ayo gumpalan anunya tuh. Nang gerumutannya tuh nah, nang gerumutannya itu kan, ngerti lah gerumutan? Gerumutan. Mengerti aja. Biar biasa. Ada terjemahnya kan nanti. Gerumutan. Ini biasanya purunnya ada juga yang warna-warna, Pak. Tergantung pohonnya berarti lah. Ada pohonnya diwarna. Oh, diwarnai kah? Pohonnya warna, kami yang warna cari kada mau warna lagi. Ada di sana. Mau warna, mau warna apa dahulu? Abang, hijau variannya. Kuning. Ada yang lagi mau ngasumba, mencari kasumbanya. Itu lagi mandi orang purun, ada kelapa. Ada betul. Nyaman bener ya kakak itu nya. Berarti rata-rata rumah tuh sudah bisa memurun aja. Sebagian, sampai separuh ada lah. Separuh ada ya kalau Separuh ada. Emang ada pelatihannya kah atau emang sudah turun-temurun? Iya, ada pelatihannya, Pak. Lagi asa mula tuh kan kadada yang kayak ini. Ada maayam tikar aja. Tikar aja. Kan turun-temurun kalau tikar tuh. Tikar tuh sampai Muntai ya tikar ada yang Nini-nini kan asalnya tikar, bakul biasa. Itu kan yang dalamnya seapaan ini kalau 3 tahunan lah. Pas lagi heboh viral-viralnya loh. Jadi ada pelatihan baulah tas. Udah. Asalnya kan barang, dompet, asalnya bahan bakunya nih bahan bakunya keluar. Keluar. Dijual keluar. Setrak kan orang mengambil. Muntai. Orang Muntai kalau biasanya. Oh, bahannya dibawa ke Muntai, berarti bahannya emang dari sini. Toh. Asalnya nukar. Jadi nukar purun yang timbul basahnya. Ide Pak Lurah. Pak Agus. Sakira jangan keluar lagi bahan bakunya. Diulah seorang, ya. Diulah seorang. Kan lebih banyak penghasilannya daripada bahan bakunya. Iya. Belajar membantu perekonomian menambah. Nah, ada dustaan. Wih, mana? Mana sih? Inilah hasilnya. Kanan kiri kan. Gimana bengkok ke mana yang lurus kita tahu. Bagus ya. Ini apa ini? Belok ke kanan, ke kiri. Jalannya belum lurus lagi. Jalannya masih belum lurus sih, Pak, masih tersesat. Perlu diluruskan dulu. Ais. Mau makan nih. Nah, tuntung tuh bener. Kalau sebutin, ini apa tadi? Tas apa? Udah minum. Tempat botol. Ini hasilnya tuh Itu makan dulu nah. Mau dipotong dulu. Dapat bonus kan sebuting. Disusuk, ini. Disusuk. Susuk dulunya. Dikunci dulu. Nah, mau kuncinya kayak ini. Dikunci dulu bawang. Kena mau ditatak, Pak, dulu. Bisa dikacula di paha. Bisa pakai minyak. Nah, Nah, ya. Pertama besi ya sih. Ih, pakai besi. Jarum. Jarum. Jarum ganal. Jarum. Jarum karung. Eh, jarum karung. Nah, Heeh, pakai jarum mengunci. Kuncinya, besi kuncinya. Orang pakai gembok ya sih. Makanya kuncinya kan ada gegek pada bergembok. Iya, jarum besi. Lemburnya anti besnah nih. Ya, benar. Iya, tapi yang mau lembur apa dua lah. Kan Makasih, Cila. Oke, kita tadi sudah selesai dan hasilnya seperti ini. Jreng jreng jreng. Yeay, siapa yang lebih unggul? Ini, ini paling bagus nah. Ini apa ini? Kasih nilai komentar di bawah lah. Nah, yang mana yang paling bagus? Pasti dong yang ini. Oh ya, karena lebih panjang loh. Oke, Ini sudah kita nggak panjang, pengkor. Iya, bener juga. Agak miring-miring ke gimana? Oke, kita akan tanya-tanya harga-harga dari purunnya. Iya, betul sekali. Harganya berapa aja dan bentuknya seperti apa yang sudah jadi purunnya lah. Ada yang Iya. bentuk topi apa segala macam. Ada yang tas, topi, ada apa? Tikar. Nanti kita tanyakan harga-harganya masing-masing. Oke, akan tanya-tanya harganya masing-masing. Karena mah yang Yang mana? Tas ini kena berapa kalau 25.000. 25.000? Kalau yang belakangnya 15. 15. Apa bedanya ini sama yang Kalau ini kan warnanya banyak loh, ini sedikit aja. Jadi, soalnya karena ukurannya jua. Oh, iyalah, ukurannya yang agak besar. Pengaruh lah kalau misalkan warnanya itu lebih banyak daripada yang warna standar. Pengaruh kan biasanya. Pengaruh dengan biayanya lah. Iya. Kalau topi itu berapa harganya? 7.000. 7.000. Messi. Nah, yang pakai malam nah. Nah, Rp7.000 bisa dapat topi. Iya. Pelindung anti panas, anti badai. Nah, tempat minum. Ini tempat minum. Nih, Jainal. Tempat minum berapa nih, Kak? Itu Tempat minum 8.000. 8.000 rupiah. Kalau yang tali pendek tuh 8, kalau yang tali panjang 10.000. Oh, biar ini tali beda panjang, talinya, tali atau panjang warnanya 10 bisa. ribu. Ini tali pendek, 8.000, 8.000. Ya. 8.000, 10.000. Apa lagi? Tas. Nah, tas, tas ini Nih, itu bagus, ya. 20.000. 20.000. Bagus. Nah. Tasnya cuman 20.000. Eh, apa? Talinya tuh dari bahan apa tuh, Kak? Itu apa? Eceng gondok, ilung. Kalau yang Banjar nyebutnya ilung. Eceng gondok. Terus apa lagi, Jainal? Terus itu Nah, ini buat pemandangan di dalam rumah. Pot bunga. Berarti ini langsung sudah jadi kalau pot bunganya atau Iya, iya. Berapa ini? Tuh telarang harganya. Wih, Telarang. Lebih mahal harganya. Lebih mahal itu harganya. Berapa, Kak? 100. 100.000. Pas. Iya. Nah, pas Pas buat di rumah ya kan. 100. Karena harga. Keren. Lanjut. Lanjut lagi terus. Yang mana lagi yang belum? Nih, bawah itu, bawah, tas, tas apa itu? Tas menangkap ikan kaytu. Iya. Nah, apa itu namanya? Tas. Butah. Butah. Butah lah. Itu 35. 35. 35.000. Butah. Butah. Buat yang suka mancing ikan bisa jadi wadah tempat ikan. Agak keras lah. Butah. Beda banget. Bagus. Terus Terus yang mana lagi? Apa lagi yang yang belum. Terserah. Nah, ini berapa, Kak? Itu cuma 15.000. Nah, 15.000 bisa dibawa buat belanja-belanja ke Alfamart atau ke mana, jadi nggak perlu pakai plastik lagi. Kita kurangi plastik. Nah, 15.000. Silahkan datang ke Kampung Purun. Nah, ini dia ciri khasku. Banua. Apa itu? Namaku. 20.000. Berapa semalam lah? 20.000. Berapa semalam lah? Ya, 20.000 lah. Ini dia Banua. Ini ada yang bagus. Terima kasih. Ya, berapa itu? Oh iya, sama sesirangannya. Itu sesirangannya emang dari sini jua, Kak, yang bikin atau ada orang? Dari sini jua sisa sesirangannya tuh. Eh, ada campur sasirangan, bagus. Wah. Kalau ini berapa, Kak? Jadinya 50.000 itu. 50.000 yang campur sasirangan. Bisa berarti bentuk-bentuk variasi sesirangan. Iya. Nah, buat ibu-ibu kan. Ini muka lekong. Ada lagi yang malam. Nah, Buat ibu-ibu yang suka jalan-jalan, ibu-ibu arisan. Nah, ini dia ibu-ibunya. Oke. Yang lebih Wah. Nah, wow, pink. Wow, pink. Keren. Lebih beru. Oke, itulah tadi harga-harganya dan sekalian kita memurun di hari-hari yang hujan, di sore hari. Ini aku Banua. Punya aku yang ada bunga-bunganya. Oke, sebelum itu jangan lupa subscribe channel PLM. Like, comment, dan share. Benar. Sampai ketemu di jalan-jalan berikutnya di tempat wisata selanjutnya. Sampai jumpa. Assalamualaikum, teman-teman. Pinandu, anyaman purun Banjar, untakan nang liwar langkar.